Tâm nau he gŭ rêh, i ăn đăp mpăn tâm lĕ nau gŭ ngao krao sai, i ăn geh nau ji brah kuă kan. Năng ai lĕ rngôch he, i mâu ôh nau he lah ji brah kuă kan tuh kop nau nây ma bui băng. Chai ngăn tâm nau rêh tâm ngăk sa. Yorlah he gŭ tâm bri bu aơ lah geh nau nây, i jêr ngăn. Tâm nau rêh si gŭ ngao krao sai, lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh lah mâu bu cho he geh măt nar aơ. Nau mbơh nơh, oh nô hŏ mbơh jêh, năng ai he ndrăp nau rƀŭn druh ndăm tâm next week aơ, tâm 2 mông nây jêng tâl nguay, mpeh ma phung druh ndăm. Năng ai lah, năm aơ đŏng, he mra rƀŭn mpeh ma hội đồng. Mpeh ma phung he, hăp noi, mpeh he nơm, mpeh Bunong, tâm khay 7 đŏng. Thì cuối tháng 7, thì hội đồng mpeh ma he. Thì oh nô Jrai dê khân păng ƀư đŏng, oh nô Kơho ƀư đŏng. Thì mỗi sắc tộc họ hội đồng riêng của mỗi sắc tộc đó. Thì mpeh ma association Montagnard he, thì bu 2 năm du tơ̆. Thì 2 năm một lần. Còn hội đồng bên cấp vùng thì chúng ta tổ chức mỗi năm một lần. Cho nên chúng ta tiếp tục cầu nguyện. Nây yơh jêng mpeh ma kan ngih Brah Ndu he. Thì lah ueh Kôranh Brah đŏng tâm pơh a nơh, gâp hăn rƀŭn hội đồng mpeh ma địa hạt Nam Dương he. Geh rŏng lĕ mâu nơm nti, kôranh nơm nti. Ta nây geh phong chức pơh nuyh. Ta nây geh du huê Bunong he. Jêh geh oh nô Rađe, jêh geh oh nô Jrai, ta nây yơh geh oh nô Mi. Lah ueh Kôranh Brah. Jêh geh đŏng bầu giáo hạt trưởng, giáo hạt trưởng he năm aơ jêng mhe. Păng amoh păng Tony Juen. Thì Noel, nơm nây giáo hạt trưởng ơm ma Mick Noel păng mâu hôm ôh. Thì nhiệm kỳ 4 năm. Thì dăn mbơh sơm ma kôranh nơm nti he, mpeh ma giáo hạt he. Nây jêng lah mpeh ma giáo hạt he geh ăp nau tâm nchră, mpeh ma nau kan. Thì nau kan he, yorlah he lăn lăp tâm C&MA he geh. Thì connect đah bu. Thì ma bu blau, thì mât uănh ngih Brah đŏng. Jêh ri he ta nây nơh. Thì tâm president lor, thì nhiệm kỳ là tât 15 năm. Thì hên nơh, thì geh, thì kôranh nơm nti ưt ma lĕ lor ma păng ma rời nhiệm sở. Thì păng ăn đê̆ đăch ma nơm nti, kôranh nơm nti hên i 15 năm, thì pah kan ndrel ma păng, thì chức vụ 15 năm. Thì jêng lah đê̆ đăch nau păng ăn trăk ndrel gay ma n'hao nuih ma oh nô i pah kan ndrel tâm thời kỳ păng pah kan nê. Jêh ri đŏng tâm năm aơ đŏng khay 8 he rƀŭn Tổng liên hội. Jêh ri he ndrăp lor, đăng ký ngih Brah he, mbu nơm ŭch hăn. Jêh ri he hăn he ndrăp, ba têh klư, ri ba ta ăp bunuyh hăn. Gay ma he gĭt ndrăp, ba ngih mâu lah khách sạn. Nau gŭ nau hăn nê, gay ma he ndrăp lor. Gay ma uah, ăp nau i dơi mâu lah mâu, he mĭn sum sơnăk. Nê gâp ntop nê i nau rƀŭn tâm nau pah gra nơh. Aƀaơ he lăp tâm nau Brah Ndu ngơi. Thì tôi thông qua chút đỉnh về cái chương trình sinh hoạt trong tuần. Thì bây giờ chúng ta đến với bài giảng ngày hôm nay. Thì aƀaơ he lăp tâm nau Brah Ndu ngơi, hŏ nhhơ chih ta kalơ nây. Năng ai, mbu nơm geh ndô sĭt nau Brah Ndu ngơi, he pơk geh ndô sĭt Êphêsô. Aƀaơ he geh nau rblang ơm, rblang mhe, aƀaơ he geh nau ngơi Yuăn, nau ngơi Mi, nau ngơi Jrai, nau ngơi Kơho. Kinh Thánh mình có, mình mở trong sách Ê-phê-sô đoạn 4, từ câu 17 đến 24, chúng ta sẽ chia sẻ sáng hôm nay. Nây yơh jêng he uănh ndrel ôi aơ, gâp dăn răk. Oh nô he uănh ta nây. Pô ri, aơ jêng nau gâp lah jêh ri nau gâp mbơh ma amoh Kôranh Brah. Nây jêng lơi dĭng khân may gŭ ngao tâm ban ma phung mâu chroh ôh. Phung nây tĭng nau djơh mhĭk ma nau mhĭk khân păng nơm. Bơh nơm ma nau rluk mâl gŭ tâm khân păng. Yor nuih n'hâm khân păng dăng ri tĭng nau mĭn ngo gŭ ngai đah nau rêh Brah Ndu. Khân păng roh lĕ jêh nau mĭn ueh, jêh ri jao khân păng nơm tâm nau rêh blă blơ. Nuih n'hâm kơnh mâu blao dĭl ôh, jêh ri ƀư tih tâm ăp ntil nau ƀơ̆. Ƀiălah khân may nti ăn gĭt Brah Krist mâu di jêng tâm ban pô nây ôh. Tơlah khân may tăng jêh nau chroh păng, jêh ri hŏ ntĭm nti jêh tâm păng, tĭng nau n'hêl nanê̆ tâm Brah Yêsu Krist. Nau ntĭm đŏng. Pô ri ăn khân may chalơi hŏm lĕ nau gŭ ngao krao sach ơm. Dôh măr bunuyh ơm jêng bunuyh tih mhĭk bơh ma nau kơnh ndơm. Jêh ri ăn ƀư mhe tâm nau mĭn khân may. Jêh ri ăn soh bunuyh mhe jêng bunuyh rhăk njêng jêh tâm ban ma rup Brah Ndu nơm, tâm nau sŏng srăng, jêh ri nau kloh ueh ma nau n'hêl nanê̆. Dăn he dâk ndrel yơk nau Brah Ndu ngơi tâm trong tơm aơ. Gâp dăn răk lor ta ndrom sămƀŭt Rôm, nkô̆ 8, trong 29, lah ma he kơt aơ. Ma bu nơm păng gĭt năl lor jêh, jêh ri păng hŏ săch lor jêh gay ăn jêng tâm ban ma rup Kon păng. Gay ma Kon nây dơi jêng Kon bôk rah ma âk oh nô. Rôm nkô̆ 8, trong 29, he răk tâm pe ntil nau ngơi. Bar, pe. He răk nau bu năch đŏng. For this cause he also himself to be in the presence of his Son, that he might be the firstborn among many brothers and sisters. He răk nau Yuăn đŏng. Vì những kẻ Ngài đã biết trước, thì Ngài cũng đã định sẵn để nên giống như Con Ngài, hầu cho Con được làm con cả. Amen. Lah ueh, lah ueh, lah ueh ma pe năch Brah Ndu dŭt têh ta kalơ trôk ơi. Ôi aơ mpôl phung kon tâm rnglăp ndrel, tât ta ngih Brah aơ jêh ri ŭch kơt nti nau May ngơi. Nau May ngơi jêng nau ngơi Brah. Nau May ngơi jêng nau ngơi rêh, jêh nau May ngơi jêng nau ngơi n'hêl nanê̆ ngăn. Tơlah hên iăt n'hêl nanê̆ jêh hên mra sa kah vah ngih. Nau May ngơi jêng ndơ sa ma huêng, tơlah hên blau sa, huêng hên mra văch ma têh. Kăp kơl kon i pa, jêh ri rblang, gay ma di tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch. Kon mâu khư ôh, jêng yor nau May ngơi jêng nau ngơi Brah. Jêr ngăn hên gĭt, hên rbăng, hên sŏk dơn. Ndơ i mâu nti, nau ngăn krêp khan tâm mpôl phung kon. Nau hên nti, nau hên tĭng joi, jêh ri nau nây nau ngăn chuêl. Dăn Brah Huêng Brah Ndu, kăp kơl ăn hên gĭt rbăng ôp Brah tâm nuih n'hâm tâm ăp nơm mpôl phung kon. Gay ma nau chroh hên blŭ nau văch ma têh. Jêng kon, truh kon năm ma Kôranh Brah nơm. Nhơn kôl trong a tâm ti mbơh, jêh lĕ tâm amoh kon khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh ta nây gŭ. Lah ueh Kôranh Brah hŏ njêng, he tăng nau Brah Ndu ngơi. Hŏ dơm jêh ta kalơ nây, he tơlah he dơm ta păng dơi nau ngơi. Tâm nau ngơi nây, he tơlah êng êng, yor du rplay nau ŭch mbơh, nchah, mâu lĕ rngôch he. Nau mbơh, jêh ri ŭch nchah ta. Kôranh nơm nti Pôl, păng mbơh nau kah, jêh ri păng gĭt năl, khă lah nơm aơ gŭ ta ri, lah ta ri. Jêh ri ma bơ, khân păng nây jêng nơm Brah Ndu săch. Dù chúng ta ở đâu, bất cứ quốc gia nào, bất cứ nước nào, gia đình nào, thì Chúa đã định sẵn chúng ta. Để làm gì? Để định sẵn chúng ta để nên giống như hình bóng Con Ngài. Jêh ri Kôranh Brah ŭch dơm he, ŭch săch he, gay ma ăn he jêng tâm ban ma rup Kon Păng nơm. Jêh ri yơh nar aơ lah ueh ma Kôranh Brah. Nơm he ŭch, nơm he tĭng joi, nơm he chroh, nsing, nơm vah vơl nter dăn ăp mông nar. Nau he ŭch jêng kơt Kôranh Brah. Kơt Kôranh Brah, nau rêh jêng Kôranh Brah Yêsu Krist, khă lah păng gŭ ta neh ntu aơ đê̆ ma nar, hay là păng đê̆ năm. Tâm 33 năm. I năm păng pah kan bơh Brah Ndu knŏng 3 năm dơm. Chức vụ Chúa Giêsu trong thời gian 3 năm thì rất là ngắn ngủi. Dù ngắn ngủi như vậy, nhưng không ít người tìm kiếm để lắng nghe lời Chúa Giêsu giảng. Khă lah đê̆ nar kơt nây, jêh ri mâu đê̆ ôh phung i tĭng Kôranh Brah, gay ma iăt nau Kôranh Brah nti. Jêh ri sŏk dơn, gay ma kơt ƀoi nau Kôranh Brah nti. Jêh ri he nar aơ oh nô, bơh mông i Kôranh Brah hŏ sât ta klơ trôk tât nar aơ hŏ 2000 năm jêh. Từ ngày Chúa Giêsu đã thăng thiên đến bây giờ gần hơn 2.000 năm, đã hơn 2.000 năm. Mông a he saơ lah ueh Kôranh Brah, i nau he ŭch nar aơ oh nô, mâu ôh he jêng bu, he jêng bu chroh ma Kôranh Brah, ăn he jêng rup tâm ban ma Brah Ndu Kôranh Brah Yêsu Krist nơm. He ƀai saơ tâm mạng xã hội ta Việt Nam. Kri saơ du huê moh păng Minh Tuệ. Hăn păng tâm 2, 3 năm bi coi nơh bu gĭt năl păng. Tât ta ƀai măng kri saơ. Ô, bu yơk păng, bu chon păng, ay măt kho ta nơh. Bu dăn, bu khôi, bu mbah. Jêh ri nau nây mâm bơh. I bân he, Minh Tuệ nây păng lah gâp mâu jêng nơm nti ôh, gâp knŏng hăn nti dơm. Jêh ri he saơ nau păng ƀư gay ma jêng kơt i nau chroh i kôranh păng jêng Phật. Tôi muốn đi tu để trở nên Phật. Nhiều người thấy ông làm như vậy rất là quý trọng. Tại vì con người không có ai làm giống như ông, bao nhiêu năm đi từ Bắc vào Nam. Thì hăn nây jŭm ta nây. Jêh ri tơlah păng bu saơ ta nây, bu ŭch ngăn yơk păng. Jêh ri bu ŭch ngăn ăn ndơ sa sâm ma du lơ̆ tiah keng. Jêh ri sâm ma du lơ̆, hay là păng mêt nglăm êng. Jêh ri păng lah knŏng gâp sa du nar kơt dơm. I nau ŭch ƀon lan.